Kiambote, kiambote kwa ana Ne Kongo muna nza ya mvimba. Mwaukulu luninanga, mpangi zame, kiambote kieno. Ndioyo i mpangi eno, Toyo Ne Kongo, vovelanga ku Reino Unido. E mambu tuvovele unu, longi dia mpwena, ngizidi diau, ye kamba ana makala kazayanga fu ya akento ko. I dina vo, longi mbantikini unu, mu lomba ngininanga kwa mpangi zame kuna nza ya mvimba. E wowo atulandi diadi longi, lukisonekesa muna kula dieto. Kula dieto, Ana Ne Kongo, ANA, espaço NE, espaço Kongo, K, KONGO. Mambu ivovele unu, mambu ma mpwena. Kansi akento, mpangi ame, kumoni mbi ko, mama Mimi Chamindele. Mama Manzambi, kwetela dio tamba. Mama Sandra la Grande na Alemanha, oziula e matu, otoma landa. Mama Florence na Irlanda. E ndioyo otuka ku zulu, osotoka, katoloka ko. Mona e mvukisa, kamonidi mbi ko. Mama Bibiche. Mpangi ame nkento Kiala Bibi, Mimi. Kiala Fifi Lemvuka. Mama Bunga, Elisa Bunga, lutoma landa mayi twavova. Ampangi zeto akento akwizanga kuna kula dieto dia Ana Ne Kongo. Nke mama Christina. Nkento mpangi ame Shora. Maître Jibril, otoma kanda e kamba mambu itwavova. Manu Ngombo Masivi. Mpangi ame Pastor Tsimba, lutoma ziula e matu. Ampangi zame, mayi ivova unu, ma mfunu. Carla Kiese, otoma landa mawu ivova unu. Nana ulinanga kuna Namibia, otoma landa. Ampangi zame, longi nzolele bantika. E diadi longi, e mpangi ame Leonardo Nzoluvonda. Yandi ku Pointe-Noire nga kawutukila. Manu Lukombo, ulinanga kuna Canada, Manu, otoma landa. Mama Maria, kuna Strasbourg, ana utukila kuna Pointe-Noire, kuna Pointe-Noire. Mama Solange, mbote ya nge ya mingi, à partir ya Pointe-Noire, me tindila nge mbote. Ampangi zame azingilanga kuna Lyon, lutoma ziula e matu. Aubin Lundoloka. Mpangi ame Nono Palanca Lukoki kuna Lyon. Maître Chérigé na mama Mimi, kiambote kieno. Ampangi zame, longi nzolele bantika kwa mpangi zame za makala. Emmanuel, mpangi ame Emma, otoma landa mayi ivova unu. Emma Diamulungila, otoma landa. Mpangi ame Papi Paka, tukala kuna lukutakanu kansi se vovela dio, mpangi ame ye mona kiese, muna ndwakilu aku, e diodio i kula dieto, tutunga. Kansi katufwasi, katuvwezi ko vo tufwasa vo difwa. Tutunga. Ovanika pe kiambote kwa mpangi ame nkento aku, mpangi ame Papi Paka. Yandi zola avo kavwanda, kalanda mayi ivovanga muna ndinga a vata muna Kikongo, e unu mu Kikongo itwavovela. Katoma landa. Ampangi zame, mayi twa vova, kitwa mo vova ko vo lunda sowe ngindu, kansi luwa longi diama. Lubanza. Ambuta vo, kamono ko, ambuta sisidi e kingana vo, lenda yala mvumbu aku. Lenda yala mvumbu aku. Kansi, kulendi yala mbundu ani ko. Lenda yala mvumbu aku, kansi kulendi yala mbundu ani ko. E mbundu e mutu die nkaka. E mvumbu ulemvuka. E mvumbu aku lenda kungiala. Nge umvwidi e mvumbu. Natekele mutu, sumbidi mutu, vene nzimbu. E ndiona mutu, se nge umvwidi, i mvumbu. E wa mvumbu, lenda kunkamba vo, e kia kifulufulu kiambu, kwenda vangi mpatu. Omfuta, olemba kumfuta, nge umvwidi, i mvumbu. Kansi nana keninange mvumbu aku, kulendi yala ntima andi ko. Mu kumbanga wininange mpasi, mu sala keninange e salu. Kansi maukulu twa vova, e mankaka mu kota meninanga, e mankaka pe, katwa mo zola kwandi ko. I dina vo, lenda yala mvumbu aku, kansi kulendi yala e mbundu ani ko. E nketo pe, lenda kungiala kwani. Kansi makakalanga mau ku ntima, mankaka. Eto, katuzayanga mo ko. I dina vo, a pasha bora, otoma landa. Domingo de Vetokele, ma itwa vova, oziula e matu. Mpangi ama Noko Zola, oncle Zola, de muito tempo, oziula e matu. Mpangi ama Kimpisi ke nima. José Wanduka, ovwanda, olanda mambu itwa vova. Diambu die nsusu. Mama Emma Disengumuka, bakusa kwandi kabakusanga, yani mama, 84 ans. Kenanga zau. Ku Estados Unidos keninanga. Mpangi ama Nsunda Tezo, olanda longi diame unu. Longi die nsusu. A mpangi, e nsusu, lumonanga e nsusu. Y'aketo, mavanga ma nsusu akalanga mau. Mavanga ma nsusu ye nketo afwanana. Yeka yasasula. E nketo, e nsusu, na wiza ye masangu, ye loso, ye nguba. Bakidi e loso, lozele, veninanga e nsusu. Kete mona vo awukulu, avidi landa. Mu kuna dieninanga e loso. Do, do, do. Bakidi diaka e nguba, lozele vovo, avidi sisa e loso. Ele ku nguba. Mu kuna dieninanga. Do, do, do. Na baka e masangu, na loza e masangu, asidi sisa e nguba awukulu, ele ku masangu. Do, do, do. Bakidi diaka e loso, loza diaka e loso, asidi sisa e masangu, ele ku loso, avilakene vo, ku loso atuka, ele diaka vo. Do, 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 do. Y'aketo, aketo, a nsusu kwani eninanga. Mpangi ama Papi Paka, kakulomba vo mbuta dio diambu, vovela dio diaka. Eno lutwa kivonda kuma kia keto. Nketo, nsusu kwandi. Na umbanika e loso, lende. Na umbanika e nguba, lende. Na umbanika e masangu, lende. Na umbanika diaka loso, wele vutuka kukatuka. Vilakene vo, kuna loso kunga kayatikila. Vilakene. I nketo ndioyo. Kukivondi ko kuma kia nketo. E mawete twa kumbanika, katoma mo mona ko. I loso lolo mbene ngeye. Na mbanika e nguba, katukidi kutuka e loso, wele ku nguba. Na kafwete kesa, na vakanene na fulu kia ukulu. Lumbu kumbanikidi diaka e loso, wele kutuki ku loso. Lumbu kumbambula vo, e loso lo tete die ngeye. Kunga yatikila ngeye. Ntangu katala vo, mpenge ma kizowa. Yoyo ntangu kabambuka e mbundu, vondele vata dia ukulu. Eno ukulu, luvwidi bitakana. Lufwidi. Kuma kia kizowa kia aketo. Longi kwani, kitwa finga ko. E oweni na nge matu, aziula, alanda. E nketo na katungunuka, ditumukini. E nketo kazola vo ma kizowa katwa vanga, kankambi mo ko. Kena vangi kaka. Yani mosi kabambuka e mbu. Na lunkamba ke vo, ngeye, mo mambu venge kale vo. Kunga yatikila. Na kabambuka kaka e mbundu, e ngeye sembeni. Nge kababa katafula kavonda. E kuma mazeye nge mamengi. E ndio namonanga mambi mavenge nketo. Kale ni zinga ko e ndio na nketo. Baba kababa kavonda. E kizowa kiaku, kizowa kiau, kabanza vo, na katungunuka, na kavonda ngeye, e mo mambu se maswa, kinga nene muntu tungunukini kala, e kanda azeye kala mambi kavenge. Lwenda landi ma itwa vova, luziula e matu. I nsusu kwandi. Mavanga mandi, mavanga ma nsusu. José Wanduka. Mpangi ama de Pasco Ndinga, nzeye vo mu landa unina. Mpangi ama kia msito. Nzeye vo, ma mpovele, makotele ku mbundu. Mpangi ama King Vako. Nzoluvonda. Gabriele Vundu, kia meso. Nzeye vo, na seva. Uvutuka ku manima, ubanza ma mpovele. A mpangi zama, longi kwani twabanika. E kuma, e mambi, na mavangama, fwete mona vo ankaka avwende. Mukena ba, zoba nga kakala. Yandi vo, ngani ba. Mu mambu kamona mu kwandi kasi. E nketo vwende yani kaka. A mpangi zama, yeka ilukamba. Yeka itoma sasula. Diambu dia longo, ka diambu dia fioti ko. Kubanzi ko vo, e ndio nketo izola. Wakeninanga nketo ama, makulu boba, vanga kavanga mo. E nketo diaka, una e mbundu ani. Na mona vo ndiona nketo, nge kagwilanga. Makulu zolanga nge lumokena lumokenanga mo. Disongele vo, e Mfumu Nzambi, uvene fulu kiambote. E ndiona nketo, nketo mbote. I dina lumwene vo, awu kulu avatuka maketo we, avanata keto zau atuka ku vata ezidi ku Mputu. Kavasala diaka longo ko, e longo zau kulu zivwa fwa. E diambu dibwa bonde longo, diambu di mvundu, di mvumbu. Ikulukamba vo, lenda yala mvumbu aku. Kansi, kulendi yala mbundu ani ko. Nketo sopa. Kansi, kosopa mbundu ani ko. I dina vo, tuvalwake ku Mputu, aketo aukulu, mukana soweni na. Nsusu kwandi, ngindu zau. Kuna vata, didi e loso, didi e loso, didi e loso, anete ku Mputu. E ku Mputu, aviti kunlozele nguba. Anlozele masangu, wele didi aka. Nakavange kizowa, vange kizowa, katukidi ku Mputu. Wele vutuke kuna vata. Kuna vata, ifuluka kele dilelo, e loso. Wele vava unkaka, kuna vata. Nete ku Mputu. Vutukidi diaka e loso. E wau, wele vonde nzimbu koko, nati e yakala ku Mputu. E yakala nalwake ku Mputu. E mwana yakala diaka, yandi diaka mwene vo, ah. Ndweke kuna fulu ikale vava. E ndio nete, ka yandi ko. Ye yandi mono katufwanana ko. Mbote vava, e dio tufwananene e mono. Kazingilanga, katinanga ko, tinini e nketo. Vutukidi diaka e ku loso. Unga kayatikila. Anete kudinange nguba, didi e nguba, wele didi diaka masa. E wau, wele vavidi diaka kukitsa kukalangelo, e loso. Kunga katu, i kizowa ki nketo. E nketo. Nsusu kwandi. Mavanga matsusu. Mpangi ama, wau tuinange ku Mputu. Le gouverneur Apasha Bora. Twenda kizayi. Manu Zakaria Mariala ndio kupilula manu. Kizeye ko vo longi diama, diambi dininanga. Mukwena teti ngininanga. Kansi nzeye vo, fwema, fwema. Mama Mimi vo, fwema, fwema, fwema kwaku. Oh, kivovi ko. Eno lupani kinwa. Kwaka ikulu kwaka mo. Ah. Akukamba vo ngeye i toyo ne Kongo. Ovaika, okamba e kanda. Wa mambu mambote lunda sodi. Na makala vo, mpovele mambote muna nkumbu eno. Lumwene kieso, beli baikise binyu, mukana sebi luninanga. Na popo budi abu dinanga vo, loso we ngindu, se diambi. E mono se muntu embi. E nkunga kaluwidi wo ko. Ke bunda nkisi ko, kansi makilika. Matoko luvange pa. Gwa lugwa mo. Kwaka ikulu kwaka mo. Oh. Wa katuvovi ko. Eh? Nge mwana otuke ku zulu osotoka. Vo ka mono ko ibuki se ngeye. Nga kufwa takala ko nge mutu. Zolanga kake nzingu. Mama Manzambi kwetela dio tamba, kumoni dio diambi ko. Longi kwani twa vanika. Mama Sandra la Grande, nzeye vo, vwende, sevele nge mutu. Mpovele muna Kikongo. Mama Christina, mpangi ya mashora. E mama. Mapovele mono tumeni yani ze kwani vo, e ndio mbuta mutu. E unu, utukwakidi mo. Manu Costa Lukombo kuna Canada. Mpangi ama Nzo Luvonda Leonardo. O moyo ngeninanga, ampangi nange ku France. Yayi ngonda, mukwiza ngeninange ku France. Tomokene, ampangi amwene vo mbuta mutu, mbote wiza kwaku yayi ngonda. Mu vava ngininange tiki. Yayi ngonda ye mai, kayilendi luta ko. Mbona lukumbona koko, se ngiza tuvwanda ye ampangi nanga vo, ntu mitangwa mi vate, mi dio dio vata di France. Tusenge tu va kimosi, ekuma e kanda, ntangu ifwene e kanda divwanda va kimosi. Tomokena, totunga. Vo tunga tuzolele, tufwete kala ye nzola. Tozayaziana, tozolaziana, tokala va kimosi modi mika mi mbwa. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Vo katuvwende va kimosi ko, katulendi tunga ko. Katutomesa pe ko. I dina vo, tubakidi ngindu, tuvwanda va kimosi. Tumokena, tutunga. E dio dio ditwakonda, e ndiona unangi mbakisilu ye ngindu, kanata, keza koma, vana tuvwandila mpasi vo tumokena, tusia ngindu va kimosi. Mpangi ama Kiala Kubila, kuna Irlande. Mpangi ama Antonio Lusevikweno, kiluvilakene ko. Mpangi ama Firenze, kuna Irlanda, kimbote kieno. E ndioyo i mpangi eno Toyo ne Kongo. Kavilakananga kanda ko. E mono dikala vo ntangu mpasi vo ntangu i kiese, mbona lukumbona. E nsamu dinanga vo, ampangi atwagele kwa ku Londres, e nsamu ulueke kala mono makulu. Ngwidi mo, ntangu kaka itwa vava, ngiza kulumona. Ambuta vo, mokena kakubadidi ko. Kansi, monana kubadidi. Nana tutwa mokena kansi, fote kwiza mpe lumona. Ezaya vo e mpangi, e malu mole, e moko mole, winanga kaka zau. Kizolele ke, mukuna mokena tuninanga. E lumbu imona e mpangi vo, okonde malu vo, akunzengi malu, kansi, oh, wa mpangi, tukele mokina nge vo, ntangu tukele mokina, kizolele kukamba ko. E dio diambu, e mono, kizolele dio ko. I dina vo ampangi zame, e mono mosi se ngiza, nana twa mokena kansi, se vava diaka e ntangu, ngiza, mpasi vo tumonana. Nzolele vo, ampangi tuma zaya vo, lulemvoka fioti, ampangi zame, e longi twa vanika, nzolele vo e longi diame dikota muna ntu zeno. Muna ntu mieno ikuma. Ayingi akutala vo, nana kenanga ze nzevu ze mpembe. Nzevu ze masangu kwani. Oh, oh. Ampangi zame. Kalumeni nzevu ze nkombo ko. Diodio i longi itwa kuluvanika. Kalumeni nzevu ze nkombo ko, e nzevu zekonde e ndwenga. Lumena nzevu ze kieleka. Zininanga e ndwenga. Ampangi zame, kalukadi ye nzevu ze masangu ko. E masangu, dikala difioti, dikala diela, aukulu nzevu kikulu. I dina vo, mukuna vaniki ininanga e longi. E mambu mu vangama meninanga. Kansi mambu matwa vangama, mu tala beto tuninanga. Kansi mu mambu tutwa kwenda, mukuna vutukidi kia tuninanga mu mambu. E mu mambu, mu nata zininanga ya e atu. Tuzeye vo, e lufwa, mvula tembu. Digwananga, dinatumunanga. Kansi e mankaka mpe, eto mosi tutwa mu vava. Wele kikotisa muna mvula tembu. Kunatumukanga ko wana, anatumuni. Anatumwene, wele ngi mutu. Wele kikotisa muna fulu kiambi. Manu, João, Nkika. Mai twavova nzeye vo atu, mu zibula inange matu. Tuzeye mu, e lufwa mvula tembu. Dikagwananga, dikanatumunanga. Kansi mankaka mpe, eto mosi tutwa mu vava. Na mona vo ke vo mavanga ma nsusu kuna nzo mavekele, ukitala. Na kwama kaka vo, wakadidi kale lozo, evaniki masangu, evaniki nguba. Natumuka, natumuka. Yandi sidi sala. Kukasala mpe, e kanda diako, na ntungumuna vo ngeye diambi venge. Au diaka, vondwa vo, avondwa. E diambu die nsoni au kazolanga dio ko. Na umfwise nsoni, nete e nkanu. Na katungumuka, fwemene. Ntima mie nsusu eninanga miau e. Ntima mie nsusu eninanga miau, akento. Longi kwani twavanika. Longi kwani twavanika. E nge na fwa nsoni vo, e nsoni vonda kavonda. Akento ye au, ye akento. Na wenda kuwakamba vo e ndiona mpangi eno mambi kavengi. Wau keninanga kwani nsusu yandi diaka, yandi diaka ntima nsusu kena. E mo mambi twakunkamba, mavengi mpangi yandi kamona mo ko. Ah, ampangi zame. Pene longi. Nsaswele. Mai twavova, ka diendi kunkaka ko, dienda muna matu meno. Salu twavanga, salu kivwandisa e kanda va kimosi. Le Pasco Ndinga. Otoma landa. Salu twavanga, divwandisa kanda va kimosi. Tukala va kimosi. Modi mika mimbwa. Lekila va kimosi. Sikamena va kimosi. Maître Djibril. Ka wau ko. Mpangi ame Emmanuel Paka. Ntangu zankaka, mai twavova, mambi meninanga. Kansi, e kanda, dikala va kimosi. Tutunga, tuzolaziana, tukala ye nzola. A união faz a força. Sem a união, iremos nenhuma parte. O mês que acabou de passar, dia 30, tukala ye lukutakanu, lutomene zaya vo tufwete kalanga va kimosi. Kansi yeto, ka twakwiza diaka ko. Ankaka vo, kibakidi diaka ntangu ko. Tuzeye vo, e diambu die covid, kansi luyalu vene nswa vo, lulenda vwanda kweno diaka va kimosi. Lumokena. I dina vo, yayi ngonda, ngonda ye maio. Ibaka tete, reunião si ekala dia, yayi mês de maio, dia 28. Ya, dia 28 de maio será a reunião deste mês. Wau mu lomba tuninanga ku kanda diawukulu, ka lukondi ko, luiza, luiza vanika e ngindu zeno. Twenda mokeni. Twenda swaziana e ngindu. Mpasi vo e kula dieto dienda ku ntwala. E owu ininanga vo ma membro, tuninanga ye conta bancária, Ana Ne Kongo, e conta bancária ku Barclays ininanga. É apenas 10 libras por mês. Pedimos a todos para poder aderir a essa associação. Nakala mwana Ne Kongo, ukisonekesa, ukikotesa. Mu lomba ngininanga kwa yeno kulu. Tukala va kimosi. Modi mika mimbwa. Lekila va kimosi, sikamena va kimosi. Ka luvingidi ko vo, batakana ntete. Vo, yeka ngina ye vavi kemena. E mono, kitwa vanga salu kizika atu ko. Kansi, salu twavanga, kie nzola, kie tunga e kanda, tukala va kimosi. Tuzayaziana, e ana eto. E ana eto. Kwizi kaka nge mosi ko vo mwana sidi kunsisa, kakonda kwakota muna kanda dienka. Lutoma zaya vo, wau lukala twakotisa yana mu kula ko. Mu bambula luninanga e makanda. E lufwa pe kasidi banima ko. Mu kuna bontu kituninanga. Ana lutwa sopisa kuna makanda mankaka. Mu kivonda luninanga e kuma ana. Teka lutwa kwateka kuna makanda manka. Waele, endelele. E Zombo ka zadio diaka ko. Lusidi vwa kwa loza. E akaki zau, ka kwa mona diaka ko. I dina vo, e diadi kula divwandisa e kanda va kimosi. E diambu dina dibwa, twakala twokubama. Dikala diambu die nsatu, die nzingu. Diambu die longo, die lufwa. Ditugwalo twakala twokubama. I diambu mpangele diadi associação. Twazayaziana. Twenda monani. Twenda mokenanga e mambu matadidi kanda. Diodio i diambu ngakala diau, die kamba e kanda dieto. Mpangi ama Domingos Beto Gele Nzebo, mapovele, makotele. Mpangi ama Maître Djibril, mapovele mono Nzebo, makotele mu ntu. Lutoma sala kiambote, ku kanda diawukulu die Ne Kongo. Le champion Nene Libanga, Petit Ani Kule Mampasi, Petit Batremi, kiambote ku kanda diawukulu, lutoma sala. Constantine Kanka, Ringo Libumu, kiambote kieno, lutoma sala. Tchau, tchau.